Oi, nuxmagü chamücügü wenaxarü ca̱x pexü̃ tarümoxẽgü ñaã i chütaxü̃wa ca̱x. Rü chorü mamaẽ̱xü̃ ca̱x nanaxã changẽxma rü chanapresenta ngẽxguma rü ta ñaã irmãoxü̃ ca̱x, professor ca̱x ĩxü̃, Jaime ca̱x naéga. Rü tüxü̃ narümoxẽxü̃chi ta ñaã ca̱x na yiĩxü̃ ta ñaã chorü mamaẽ̱xü̃ ca̱x na tüxü̃ narümoxẽxü̃chi. Ñaã rü ta wüxi professora nixĩ ca̱x, cü ñanacü professor Jaime ca̱x. Rü ngẽxguma ñuxãcü curü ĩnü professor, ñaã último diawa. Ñecü wüxichigü livewa tüxü̃ dawenü nixĩ, da tórü parceiro arü João Filho arüwa tüxü̃ dawenü nixĩ. Ñanacü wüxi i movimento i taxüchi ñaã ĩcüna escola arü nawa desenvolvimento ngẽxü̃ rü ngẽma Tupana pora cuxna naxã rü nawa i guxü̃ i poragü cuxü̃ nuã tórü escolagüwa tórü, principalmente alunogü, aluno naẽrü na participação i mexü̃ taxü̃ ĩcüna rü moxẽxü̃chi. Marü tüxü̃ narümoxẽ ca̱x na ñaã tórü professor rü na rü ngẽwaca̱x ta nuã puracüxü̃ nixĩ ca̱x rü nanaparticipa ta ca̱x na ñaã evento nuã ngupetü promoção ca̱x norü da escola chixegune ca̱x na rü ñaã tanapresenta chorü mamaẽ̱xü̃ ta ga nuã ngẽxma, nuã tomaã convidagüxü̃ ta ca̱x. Natanüwa changẽxma ta rü chaconvidado ca̱x ngẽmaca̱x chanaparticipa ñaã promoção ca̱x. Rü namaã chorü instrumentogü ta nuã ngẽxma chorü equipamentogü ca̱x. Rü moxẽgüchi ca̱x chamücügü ñaã nüxü̃ tidexa ñaã chorü mamaẽ̱xü̃ ca̱x. Wüxi professora ĩxü̃ ta nixĩ ñaã ngẽxguma ñuxãcü curü ĩnü chorü mamaẽ̱xü̃. Ngẽxgumarü ñaã marü 12 horas 16 ñaã rü chauxca̱x ca̱x na relógiowa. Rü marü ngewaxürama nixĩ 7 horas da noite naxügü ñaã último noite nawa tangẽxmagü i promoção ñacüna. Rü marü muxü̃ma i duü̃xü̃ nuxma naxãutaque̱xegü nagu daa esporte quadra nuã escola chixegunearü ĩcü ñaãcü rü marü norü guxü̃ i horawa tangugü i ñu̱xma ñaãcüna rü marü tarüngü̃ãchitanü ñaã marü ca̱x na. Rü ma noxri rü taxü̃ma i taãẽgü rü ma nuã pedalgüecü na ñuxre rü daunexü̃ nuã ñaã plataformawa rü ñuxre i animação marü üpetüxü̃ e ñuxre i guxü̃ma i ore i megü i choxü̃ ta ñacüna. Participante muxü̃ma ta marü naparticipagüxü̃ ngẽxgurü promoção ñacüna i ügüxü̃ ta i bajaxü̃cü i ngẽxma i puracügü wüxichigü professores moxẽxü̃chi naxca̱x i guxü̃ma rü waitama ngẽmaãcü nixĩ cada vez wüxichigü taunecüwa escolawa na funciona na ngẽmaãcü na melhoraxü̃ca̱x ca̱x na diferente wüxichigü taunecü. Rü ngẽmaãcü yiĩxü̃ ñaã parte de educação naxca̱x i guxü̃ma i população buexü̃ rü yaexü̃ ca̱x na pa chamücügü guxü̃ne ya município rü na cidadegüwa rü comunidadegüwa rü ñaã napuracüecüna wüxichigü tórü autoridade tama na ngẽmaãcü na ñaxcüca̱x guxü̃ma. Rü ngẽmaãcü yiĩxü̃ ngẽma ñaã wüxi i taãẽ nuã ngẽxma nawa daa tórü ĩãne Campo Alegre ñacüna. Rü guxü̃ma na nuxmagü ñaã professorgü ínapuracüecüna nawena nacümarü choxü̃gü rü naxü norü movimentogü ta ñaãcü na naxü̃pa na narüngü̃ãchitanüxü̃ ca̱x na. Rü ngẽmaãcü yiĩ ca̱x chamücügü rü yagüxü̃ ca̱x puracütanüxü̃gü rü pexü̃ tanawegachi ca̱x chorü mamaẽ̱xü̃. Rü ngẽmaãcü na nixĩ rü marü nigu̱x ngẽmaca̱x na tauxane duü̃xü̃gü ñacüna rü marü narüwoegugü ñu̱xma nawena rü nanamexẽẽãnegü ñaã professorgü nuã ngẽxmagü ñu̱xmachi merendeiro ixĩgüxü̃ ta ca̱x na ngẽxmagüxü̃ ta ñacüna. Rü nangẽxma norü dexaca̱x ñaã irmão ñuxãcü narüxĩnü ñaã chütaxü̃wa ñacüna rü moxẽxü̃chi ta ñaxü̃rüxü̃. Nuxmagü ĩcü ñaã noitewa ĩcü rü ma toni guxü̃ ĩcü promoção i gestão toma nuxü̃ da escola chixegunewa rü nüxü̃ charümoxẽ ĩcü ñaã chaueneẽ ĩcü rü colaboração norü ta Paleyugümaã rü ma wüxi taxü̃ i taãẽ nixĩ ĩcü ñaã chütaxü̃wa ĩcü rü waitama nüma rü marü namaã nixĩ erü cantor nixĩ nüma rü guxü̃ nüxü̃ natauxcha ĩcü. Arü ngẽma namaã nixĩ charümoxẽ rü moxẽxü̃chi. Marü tüxü̃ narümoxẽ ca̱x ñaã irmão ca̱x ñaã rü nuã ngẽxma nuã puracüxü̃ ta nixĩ ñacüna wüxi i mexü̃ nixĩ ca̱x na guxü̃ma nüxü̃ tanatauxcha rü ngẽmaãcü nüxü̃ natauxcha ca̱x guma i puracü Tupana nüxna naxãxü̃ ta cüna. Rü moxẽ chamücügü rü ñaã nüxü̃ ta rü nüxü̃ tadaugü ta ñaã professor ta nuã ngẽxma ca̱x, muẽ̱xpü̱xcüna ñuxãcü naxca̱x nuã chanangexẽẽcü na daa chorü violão ãcü ñacüna, erü nüxü̃ nacua̱x ta ñuxãcü na napaxetüxü̃. Rü ñaãca̱x chamücügü rü ñaã nüxü̃ taxĩnügagüchaü̃ ñaã ca̱x chamücügü tüxü̃ narümoxẽ ta ñaãca̱x. Ngẽxgü i professor ñuxãcü curü ĩnü ñaã chütaxü̃wa. Taxü̃ nixĩ ñaã chütaxü̃gu rü na nangẽxma i taxüchima i evento nagu i promoção nuã üpetüxü̃ marü durante três dias. Ngẽmawa rü namuxũma i duü̃xü̃ nacuxchigüxü̃ i nuã. Ngẽmaãcü na ñaã ta i professor ñaã i nüma naxugü rü forawa ne naxũ marü nuã nangẽxma tauchi rü forawa ne marü na dentro da comunidadegu. Muẽ̱xpü̱xcüna rü nüxü̃ name namana ĩãne forawa nu treina rü ma nuã caxü̃chigüxü̃ marü. Taxü̃ na marü charümoxẽ ñaã professor chorü amigo. Nüma rü ta nangẽxma i taxü̃ i norü habilidade nawa i norü puracüwa nüxü̃ na professor yiĩ na rü marü ta ĩnüxü̃ma na puracü. Taxü̃ nixĩ na nuã changau i ñaã grande amigo i Jaime. Moxẽchi. Rü ma tadaugü ñaã ga chamücügü rü ñaã nixĩ nachiga dexa Jaime ga professor ĩxü̃. Rü noxri ma tüxü̃ narümoxẽ ta ca̱x. Cü ñanacü professor Faustino ñaã ca̱x na rü wüxi professor ĩxü̃ ñaã ca̱x na. Rü wüxi paxetaxü̃ fuaxü̃ ta nixĩ ñaã ca̱x na ñaãca̱x. Rü mais ãũrima ca̱x nüxna navalorãxãcü ñaã musical ga ĩgü professorgü rü na ñuxãchi ñaã guxü̃ma ca̱x professorgü rü choxü̃́ namexẽchi ñaã ca̱x chamücügü. Rü ngẽmaãcü ñaã vigia ta ca̱x ngürüãchi nangẽxmagu norü dexa ca̱x tüxü̃ narümoxẽãchi. Ñuxãcü curü ĩnü ñaã chütaxü̃wa. Nüxna cüma meã na chorü ĩnü nixĩ ma meã tagu tarü peta cüna nixĩ i mexẽchi rü taãẽgü ta nixĩ cüna nixĩ ñaã. Íra na pexü̃ charümoxẽ ta cüna moxẽchi. Marü nixĩ ga chamücügü ma tüxü̃ narümoxẽ tórü vigia ca̱x nuã ngẽxma i ta nuã puracü. Rü ngẽmaãcü yiĩ chamücügü rü moxẽchi naxca̱x ta ñuxre nuã puracügü ñacüna rü pexna ga chamücügü rü ma tüxü̃ narümoxẽgü guxü̃raxü̃. Ñaã ga i puracü ta ca̱x nuã chopetügü. Nüxna nuxü̃ ca̱x nawena nixĩ ma guxü̃. Moxẽ chamücügü pexnagümaã. Pa duü̃xü̃gü, pa duü̃xü̃gü, tüxü̃ perdão nüxü̃ yadaxe nuxca̱x tüxna. Pa duü̃xü̃gü, pa duü̃xü̃gü, tüxü̃ perdão nüxü̃ yadaxe nuxca̱x tüxna. Kwai, seu app de vídeos curtos.